Anăn blŭng hlâo kơ pni ayŏng adei mĭt wa čar kmar, tar ƀar anih ta ƀuh plei kơ Dega News kiăng tah đĭ hŏng tlei ruă ruê. Yua anăn tlei ruă ruê anei kâo kiăng tlaih čŭn ayŏng adei ah, kâo khăp pap mơ̆ng diih pih păng bruă, đa ta lăng đa thâo hluh kơ tlei kâo pơhiăp, đa ƀu thâo hluh ôh. Yua dah pih păng bruă yua anăn ñu mâo bình luận klei. Tơña klei hiam yơh, ƀing ih bình luận ayŏng adei ah, nă mơ̆n. Anăn kâo hŏk mơak pih păng tŭm bruă ih bình luận kâo mâo tlei hiam, ƀing ih tui duah tui tơña. Kâo thâo ih bình luận, ƀu djơ̆ ih dlăng, ƀu djơ̆ ih dlăng kiăng mơak ôh, ih bình luận ih dlăng lĕ ih kiăng thâo klă kơ tlei đăo, ƀôdah ih tlei lông lăng. Ih kiăng lông lăng kơ mơi thâo lĕ klei mơh hă. Pih păng bruă kơ mơi ruă ruê. Yua anăn anei mĭt wa ah, kơ tlei anei. Tui hăng nă mơ̆n ayŏng adei ƀuôn sang ta ñu mâo čih klei hăng klei hlă pŏk kơ tlei mơ̆ng YouTube mơi ruă ruê anei. Yua anăn ñu lĕ, hiưm pă lĕ, bruă ruă ruê dơ̆ng, leh dơ̆ng ruă ruê kah tlaih čŭn bruă hŏng Dega. Tơ anăn ñu lĕ. Leh dơ̆ng ruă ruê tlei đăo dơ̆ng, lĕ djơ̆ hŏng lăn čar. Tơ anăn ñu bình luận, ñu lĕ klei kơ mơi čih klei hră tơ anăn. Anăn tlei anei nă ñu kâo thâo, tơ ih, pih păng, ih krăp dlăng, ñu lĕ kâo krăp dlăng tlei ih pơhiăp. Msĕ hŏng tlei anei lừa đảo đuč, ih ƀuh yơh. Anăn ai ñu tlei lừa đảo anăn lĕ, mơi lĕ pơthâo tơ ih anăn ai ñu pô anei sa, mơi đing lĕ ñu mă bruă, ñu ƀơ̆ng ñu prăk Yuăn. Dua, kơ ñu ƀu thâo krăn ôh, kơ ñu hlei ñu. Leh dơ̆ng ñu kăn thâo ƀuh hlei, hlei amĭ ama ơi yă kơ ñu pô. Ai ñu pô anei ñu thâo, pih păng kơ tlei hdĭp nă ƀuôn sang ta ngă hlŭn rap anei. Anăn ñu lĕ Thuyết Rah Lan. Ñu bình luận tơ anăn. Ñu păn kăn pô ai ñik, ƀă kăn ñu kơ lĕ knŏng bình luận tơña kơ tlei đăo đuč, ñu lĕ ƀing ih bình luận ih, ƀing ih pơhiăp. Ƀu djơ̆ hŏng tlei đăo ôh, leh dơ̆ng tlei đăo kâo ƀu tŭ ơ ôh, pih păng klei ih pơhiăp. Bơni ih lu. Yua anăn ayŏng adei ah, pih păng kiăng kâo tlaih čŭn. Nă ñu. Tơdah ih lĕ sa đăo, djơ̆ sa đăo nă ñu ih, ih dlăng ih hlei ih. Aê Diê ñu ruah ih đăo gĕt, ih đăo ih thâo krăn kơ Aê Diê. Yua dah pih păng mnuih hdĭp mla ƀu djơ̆ ta hnuh tự nhiên mơ̆ kâo ôh anei yơh. Aê Diê hrih pơjing ta mâo. Yua kơ Aê Diê ñu hrih pơjing ta mâo ta lĕ, anăn ta khŏm thâo krăn. Nă mnuih lăn ala leh lâo. Brei ih thâo mưn hŏng pơklă. Aê Diê hrih pơjing lăn ala hă, Aê Diê hrih pơjing nă mnuih lâo. Brei ih ƀuh klă. Sa. Yua dah kơ mơi tui duah tui sem mơi hrăm, mơi tui duah tui sem tui dlăng lu. Ñu iâu, ñu iâu Kinh Thánh hăng tlei hră gôp brâo, hră gôp dăp. Ih ƀuh yơh. Ñu iâu Kinh Thánh căn bản, mâo mơh. Lu, pơhiăp, ñu ih pơblang mơ̆ng brei ta thâo săng tơdah ta tui duah tui dlăng. Ta mâo rŭng răng sap ta kơ ta thâo klă kơ tlei anei. Yua anăn cộng sản ñu huĭ pơmă ih hrăm lu ayŏng adei ah, mĭt wa. Thậm chí bằng thần học ih hrăm ñu brei ih hrăm mơh. Ƀing tlei ih tui ih hrăm lu, dah ih mâo mông ih hrăm lu. Čăt lĕ yôm kơ ih. Yua anăn lu mnuih ñu iâu, mnuih ƀă lăn anăn lu mă mnuih đăo. Anăn kâo kiăng lĕ kơ Thuyết Rah Lan anăn lĕ, kơ ñu hiưm pă. Ñu anăn lĕ, jing đăo tui. Tui đăo. Ih ƀuh. Yua kơ kâo kiăng đặt nguyên nhân lý do đăo tui, tui đăo. Tui đăo ñu pha, đăo tui ñu pha mơh. Theo đạo, đạo theo, ih ƀuh, theo đạo ñu mdê hŏng đạo theo. Yua kơ lĕ, theo đạo lĕ ñu klă thâo khĭt kơ Aê Diê, pih păng bruă ñu thâo krăn, ñu hlei ñu jing. Ñu jing tơbiă, Aê Diê hrih pơjing ñu. Săm lăn ala, Aê Diê hrih pơjing hlâo lăn ala lâo. Ta lĕ jing mnuih lăn yơh, Aê Diê hrih pơjing. Ih khŏm pơmĭn hlâo pih păng ayŏng adei ƀuôn sang. Nă mơ̆n. Hlâo ih bình luận, ƀiădah ih tơña hiam yơh. Tui kơ mơi ƀuh, tui mơi thâo. Mơi kiăng ih hrăm lu lŏ. Ih dlăng. Tŭm kơ hdră mơi pơhiăp. Anăn ñu pô đăo, ta đăo tui đuč ñu pô đăo anăn ñu thâo krăn Aê Diê. Ta đăo tui đăo thâo krăn Aê Diê yơh. Tơdah arăng lĕ mnuih hŏng lăn leh lâo. Ih lĕ năm ñu mnuih lâo anei yơh. Aê Diê hrih mnuih lâo. Ih soh. Pô tơdah lĕ pô lăn hŏng Aê Diê leh mâo lâo. Aê Diê mâo lâo. Ƀiădah pô ih pô leh hrih pơjing, Aê Diê hrih pơjing ih. Ñu mă lăn tali ñu mian ih. Ih ƀuh yơh. Yua anăn ta lĕ jing rup Aê Diê. Brei thâo. Anăn pô ruă ruê anei lĕ, Thuyết Rah Lan anei lĕ, ñu bình luận kơ mơi, čiăng mơi lĕ kơ lĕ. Ñu lĕ kâo sem dlăng lăng YouTube, pô bi păng ih ruê anăn ñu lĕ. Hiăp đi čar dŏng hŏng klei đăo ƀu djŏ ôh ñu lĕ. Săm kiă tơ phương hướng ih ƀuh ƀu djŏ ôh. Yua dah ih ƀuh ƀu djŏ lĕ. Ih mnuih pô đăo tui đuč, ƀu djŏ pô đăo Aê Diê ôh. Đuĕ tui đuč rei. Đi theo đuč. Yua anăn. Nơdah ih pô mĭn klă anăn ih pô mnuih sĭt nao prăk Aê Diê, ih ƀu mâo đing kơ lĕ anei ôh, ih thâo krăn. Bi păng prăk hăng klei. Ih thâo krăn Aê Diê lĕ ih wăt ih thâo kơ prăk ih pô mơh. Yua anăn anei mĭt wa ayŏng tơ ƀuôn sang. Hăng klei anei lĕ. Yuăn pia đăo theo, theo đăo. Anăn Yuăn ƀu hil ôh kơ ih đăo theo. Ñu ih, huĭ ih theo đăo anăn ñu huĭ. Anăn lah. Leh dơ̆ng klei đăo, kâo bruă ngă, ñu thâo ih, ñu krŏng ih, brei đăo Aê Diê, tui pô anei kâo đăo Aê Diê đuč, kâo ƀu thâo bruă lăn čar ih ƀuh yơh. Pơ ih ƀu thâo lĕ bruă lăn čar, ƀơ tơkai ƀơ ih juă. Ih juă ngă dei hă, ih juă rơngit hă, ih juă kthul hă, ih juă ƀai pô lăn mơh. Pơ ih kiăng kăm pŭ kơ Aê Diê ih ngă sang jơnum, ih ngă hŏng kthul hă, ƀu djŏ ih ngă ƀơ lăn hă. Lăn ih ƀu rao brei, ti anôk ih lui lăn, ti anôk ih ngă sang jơnum. Ih ngă mục sư či ƀai ih či wê. Ih nao wê hŏng adei dih. Mrô sa ta khăm mlăn la kiă kriê ta pô. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh ih nao ngă nao ƀơ̆ng ƀing Yuăn nao ngă pô êa rơsĭ dih. Măng tôr êa dih. Ta mnuih pô kâo tleh găl keh găl. Anăn ta lu mnuih lĕ kơ kâo anei. Ñu lĕ ta anei lĕ đăo Aê Diê lĕ ta kiăng kơ kâo lăn ala. Pơ čar Mi ñu đăo ñu kâo lăn ala mơh hă. Ñu tơña ta anăn. Anăn kâo kiăng lĕ lĕ. Pih păng mnuih ƀai lăn ala anei, tlei truh phara, phara. Yua anăn mĭt wa. Yua kơ kâo lĕ kiăng tlei truh phara, phara. Mi, tlei truh ñu phara, ñu đăo kơ Aê Diê. Ih thâo. Mô tô sa čô mnuih mơh yua kơ Aê Diê ñu rơh jing mnuih ta rơmia ƀai sdang, sdang dlông, sdang ber yơh. Ñu phara kơ bruă ñu. Ană mnuih ta mâo phara Aê Diê mian lu mnuih. Pha tơpul. Đa, mnuih kŏ mâo yơh, mnuih jŭ mâo mơh, mnuih mriah mâo mơh. Mnuih kñĭ mâo mơh. Ih ƀuh. Lu mta mnuih. Đa Mi, klĭ ñu pha mơh yơh. Prăng, klĭ ñu pha mơh. Mi đen, klĭ ñu pha mơh jŭ ñu yơh. Ya mâo nao ñu jŭ mơh, ta lĕ klĭ anăn hiơk hiơk ñu pha mơh. Mnuih mriah ñu mâo mơh drei čiăng ñu ih ƀuh yơh. Ñu pha lă mnuih tlei truh phara phara. Tlei krŭ ta, tlei hdĭp ta, tlei đăo Aê Diê mâo phara ôh. Ăt msĕ anăn mơh. Ih dôk anih ƀai ih khăm thâo tlei ih anăn. Tui kâo dôk anih Gia Lai, kâo thâo anih krĭng Gia Lai, kơt mei dưi ngă anih Gia Lai. Ñu pla pơdê. Ăt ƀơ̆ng tê mơh. Pơ gah Čư̆ Sê, gah Pleiku, gah Dak Lak kơt ñu hdĭp. Ñu pla kphê. Ƀiădah ñu ngă pơdê ñu dah mâo êa. Ƀiădah ñu ngă kphê. Ƀuh mâo phara ôh tlei krŭ ta kơ kai mơh Mi gơ̆, gơ̆ đăo sa Aê Diê, bruă ñu ngă hiam mkăn lĕ. Ih ƀuh čar Mi. Tơdah ih lĕ Mi lă đăo Aê Diê ƀu dưi ngă mnuih ôh, ƀu dưi ngă đi čar. Ngă ƀuh lĕ ñu nao blah Irak anei, ih ƀuh mơh. Tơ mĕ đăo Aê Diê đăo ƀu dưi blah yơh. Ih dôk kret yơh lĕ Aê Diê yơh. Tơdah kơt kiăng lĕ Mi sa jing boh ptôh anei, boh ptôh anei, boh ptôh dih, lĕ boh phao anei, boh phao dih lĕ. Năm ngă boh phao. Mơ̆ng ih lĕ tơ anăn, mơ̆ng đăo lĕ ƀu dưi ngă đi čar. Yua anăn. Anăn lah. Anăn anei pih păng prăk ƀing ih khăm pơñen, lăng pơklă tlei đăo huĭ ih biăt jrôk liăn. Ră anei cộng sản lợi dụng tơ ih. Cộng sản brei ih theo đăo đuč, ƀu brei ih theo đăo theo ôh. Ƀu brei ih theo đăo ôh, ñu brei ih đăo theo đuč. Cộng sản ñu lợi dụng ih anei. Các anh không nên ñu lĕ làm chính trị ñu lĕ. Khi các anh là người tin Chúa ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Những người tin Chúa làm mục sư không nên làm chính trị. Ih ƀuh yơh, ñu lợi dụng ih. Nếu anh làm chính trị, anh sai luật Chúa, ih ƀuh. Ih ĕp yơh, mơ̆ng bi hăp anăn. Hră ƀơi. Đăo Aê Diê ƀu dưi rơkâo lăn čar. Ih đăo ih, ih lĕ, săm ră mă ih sang ih, mă lăn ih. Ih iâu lĕ anăn ñu mâo mơh. Aê Diê brei leh ih, mta, adŭng, mta, mbah, kŏ dlô ih, Aê Diê brei leh. Tơkai Aê Diê brei leh, tngan Aê Diê brei leh ih. Ngĭt ñu brei, ñu brei ih kiăng tơkual, kual tngan hă. Tơkai ih ñu brei ih tơkual hă. Ñu brei ih thâo rơbiăt, thâo pơhiăp, thâo ngă, mĭt wa. Yua kơ, tơdah ih kiăng dlăng, lăng pơñô, thâo pơklă, ih lăng hră phŭn dơ̆ng, ih ƀuh. Rnuk Môis, leh dơ̆ng truh pơ rnuk Đawit, leh dơ̆ng truh rnuk Abraham. Mơ̆ng pă ñu kbiă yua, mơ̆ng pă ñu mâo tơlơi rŭng răng lu. Ăt mơ̆ng lăn čar mơh mĭt wa. Anăn ta năm čruk liăn. Ta hdĭp cộng sản hơnei ƀing ană mơ̆n yang tơ kơ ruê rah liăn thuyết anei lĕ. Ñu lĕ. Ñu ka ƀu thâo krăn Aê Diê ôh. Thậm chí ñu pô ñu kăn thâo leh hlei ñu jing. Ñu Aê Diê hrih pơjing hă. Ƀudah Yuăn mian ñu. Cộng sản anei mian ñu. Ƀudah ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc, tơbiă nia tơgrê hă. Ƀing Yuăn lĕ, kâo mlĕ pih păng mĭt wa tơ ƀuôn sang. Yuăn ñu ƀu thâo krăn Aê Diê ôh. Yuăn lĕ ñu lĕ thâo mboh ñu, ala ñu Yuăn. Ƀu djơ̆ dơ̆ng tŏ huă ôh, Yuăn. Yuăn ñu lĕ ƀuh yơh, ñu lĕ 100 trứng ñu lĕ, ƀuh yơh. Kiăo tơ nia tơgrê ñu lĕ, 100 trứng. 500 xuống biển, 500 lên núi ñu lĕ ƀuh yơh. Thâo čeh mboh ñu, yua Yuăn ñu jing ñu ala Yuăn. Ƀu djơ̆ ană Aê Diê ôh ñu. Ƀu ană ƀuôn sang ta anăn ta pha ană črê rpê, ta thâo Aê Diê mian ta. Yuăn anăn ta yôm. Ană ñu rah liăn thuyết anăn ană ñu. Boh hĕ ñu ană ñu. Boh nia tơgrê yơh. Mơ̆ng Yuăn mơ̆ng Trung Quốc tơ ñu. Yuăn anăn ñu ƀu thâo krăn kơ Aê Diê. Yua anăn. Yua anăn mĭt wa, anăn kâo pap ñe pih păng prŏ kơ tlaih čŭn tơ anăn tơlơi ruă ruê. Hăng tơlơi yang tơ mĭt wa ană mơ̆n dah lĕ ñu bình luận kơ kâo tơ anăn, anăn kâo lĕ kơ lĕ pih păng tơ kơ ƀuh. Ñu bình luận lĕ, ƀu djơ̆ bình luận kơ ha Dega News ôh, ñu bình luận kơ ha Jrai News Free. Yua anăn yang tơ, anăn mei kâo mă anei kâo tlaih čŭn kơ lĕ pơdah brei, brei thâo krăn. Yuăn pia đạo theo, theo đạo. Theo đạo ñu pha mă đạo theo ñu pha pô. Pô đạo hăng pô tui đạo. Pô tui đạo ñu ƀu thâo krăn ôh. Pô đạo ôh ñu thâo anei yơh. Ƀuh mâo pha riâo, lu mnuih. Ai kâo ƀuh lăn čar Việt Nam hơnei lu mnuih mĭt wa yang tơ plei pla anăn Yuăn pia anăn. Či theo đạo đuč. Đạo theo đuč, ƀuh mâo theo đạo. Yua anăn. Ƀu djơ̆ kâo mă tơlơi soh ih mĭt wa, brei ih mưn thâo pơkla. Tơdah kâo lĕ ƀu djơ̆ ih pơñen lăng pơhră. Rĭm ta mâo soh pơhiăp Aê Diê, hlei pô đạo. Ƀu djơ̆ mâo mâo. Yua anăn lĕ kơ mei anei yua hiăm ƀă pô ê ruă ruê klei anei, anei ñu lĕ, anăn pơdơ̆ng ruê, bruă đi čar dơ̆ng bruă lĕ đạo hiam thâo djơ̆ ñu lĕ. Anăn ñu lĕ. Leh dơ̆ng ƀing ñu anei lĕ yŭng ñu lĕ, ƀuh yơh. Lừa đảo, ƀuh. Hơget mei lừa đảo, mei lừa đảo mei nao mă lăn Hà Nội hă. Lừa đảo mei nao plư ană bnê ƀing ih hă. Mei mâo ôh, mei pô khăp kơ ană ƀuôn sang plei pla, mơ̆ng tơña Dega pô. Yua anăn mei pơdah anei brei ih thâo. Yua anăn yang tơ. Anăn tơlơi anei kâo lĕ kơ kiăng cộng sản, hlei pô mă bruă asâo kơ knŭk kna cộng sản, srei tơ ih sbŭk pih păng bruă ngă. Bơni ră ƀă anih ră ƀă blei.